¿Imashpata derecha izquierdata nipanchik politicata rimakukpi? Runa shimipi derecha izquierdata ninkapa ñukanchik makikunatami rikupanchik. Chaypimi derechata ninkapaka alli makita nipanchik, shinallata izquierdata ninkapa lluki makita nipanchik. Shinallata politicapipash alli ladota nishpaka riksipanchikmi derecha, shinallata lluki ladota nishpa riksipanchikmi izquierdata. Kay nikkunataka shamupanmi Primera Revolución Francés nishkamanta. Shuk hatun asambleata rurashpami paykunaka tiyaririshkami nin alli ladopi shinallata lluki ladopi. Chay revolucionpimi paykuna anchuchinkapami munashka reykunata. Charikkunallatami allilla kawsan kashka chay tiempopi, yanka gentekunaka yarkaytapash rikushpa kawsan kashka. Shinapi lluki ladokunapi tiyarishkakunatami riksi kallaripashkanchik como revolucionariokuna. Paykunami kay privilegiokunatami anchuchinkapami munashka. Chay shukkuna alli ladopi tiyarishkakunami paykunaka ña kutin privilegiokunata ama anchuchinkapa munashpami shayarishkami. Chaymanta alli ladokunataka derechata nishpa riksipanchik. Segunda Guerra Mundialmantami kay ishkay divisionkunatami ashta shinchi tukupashka. Economiawan rimakpika comunismo nishpaka shuk sistema economía planificado nishpa hamutapanchik. Chaypimi Estadomi nikupan imata ñukanchikta randita ushapanchik shinallata imata hatuyta ushapanchik. Hamutankapa rikuyta ushapanchikmi Cuba, Corea del Norte o China llaktakunata. Ña kutin capitalismo nikpika sistema de libre mercado nishpata riksipanchik. Chaypimi ima munashkata hatuyta usharipanchik shinallata ima munashkata randita ushapanchik. Solo que kay capitalismopimi kullki illakpika imatapash na randita usharirin. Alli ladokuna allikachinmi religión, shinallata español shimi nikpika familia tradicional. Lluki ladokuna ña kutin allikachin kay liberación sexual nishkakuna, diversidad cultural nishkakuna, shinallata transformación social español shimipi nishpaka. Shinapash nina kapanchik kay ishkay yuyaykuna na gulpi cosaskunata rikuyta sakipan. Wakinkunami kapanchik asha lluki ladopi, shinallata wakinkunaka asha alli ladopi. Chaymanta ima información kashpapash alliguta uyashpa, alliguta rikushpa, alliguta hamutashpa katipashunchik. Shina yupaychani nipanimi, shuk punllagukunakama.